Questo dialogo l'ò sentio da doî sportivi. Avanti, scià l'intre, sciô Meringa, la precedenza ai genoani. Ma cöse scià dixe, sciô Pastetta, la precedenza ai sandoriani. Alloa intremmo tutti doî à tempo. Òffro mi. Oh no, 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 òffro mi. O giron d'andata scià l'à offerto voscià. Due cordial in clima di cordialità sportiva, e domani il 70º derby dell'amicizia fraterna avrà un tutto esaurito. Sciô Meringa, sciô dixe ancon, l'ultimo derby è stato uno spettacolo meraviglioso. Cianzeivan tutti, grendi e piccin, genoani e sandoriani, tutti fusi inte un unico abbrasso. Cöse da paradiso terrestre, sciô Pastetta. Me mancava o respio da-a contentessa de vedde l'educaçion sportiva di 22 zugoei. Paivan 22 gattin che se demoessan con unna balla de laña. Sciô Pastetta, scià se ricòrda quande o centrattacco do Genoa o l'à domandou scusa a-o terçin do Sandöia pe aveighe piggiou un ballon de testa? Scì, sciô Meringa, e o median do Genoa, scià no l'à visto ch'o l'à torna dæto o ballon à l'ala do Sandöia perché o l'aveiva sbagliou o tio? E o gesto do portê do Sandöia che quande ghe tiavan i penalti o s'appontava unna scarpa? Niente da dire, sono stati segnati 30 gol, un ciù bello che l'atro, 15 per parte, uno per giocatore e quattro per riserve. Senza contare, sciô Pastetta, il comportamento dell'arbitro, un colosso di gentilezza e imparzialità. No s'é mai vista unna cösa pægia, o l'à piggiou ciù baxi lê da-i zugoei che doî sposoei quande sciòrtan d'in gexa. Scià l'à raxon, sciô Meringa, era un Salomone del fischietto, e i cicolatin che gh'an tiou se li meritava. E nel plauso vanno aggiunti anche i due segnaline, doî galantòmmi, che pur soffrendo d'asma corrivan o mæximo. E cöse scià ne dixe do spettacolo finale di 1000 combi e rondaniñe ch'an mollou a-a fin da partia co-i gagliardetti de doe societæ appeisi a-e sampette, mentre 200 pappagalli ammaestræ sbraggiavan: "Viva il Genoa col Sampdoria!" Una giornata indimenticabile. À doman, sciô Meringa, per il trionfo dello sport. Scignoria, sciô Pastetta, scià s'attappe che l'é freido, tanti saluti a-a sò scignoa e un baxo a-i bagarilli. Mille graçie, me rendiò interprete. Ma questo è soltanto un sogno, a realtæ a l'é ben diversa. Fòrsa Genoa! Scià l'à unna voxe che scià m'insordisce. Ò za a testa ciù gròssa che o ballon. Se vedde che voscià scià ghe patisce, ma perde o Zena, no gh'é remiscion. Dagghe Döia! Perde o Zena? À voscià ghe gia o çervello, perché o l'à pareggiou con l'autogol. Scià no conosce o manzo da-o vitello, cöse scià veu parlâ de football? Scià no capisce che l'an fæto appòsta, l'an fæto pe poeila contentâ. Scià l'ammie o portê, che bella pòsta, e o bec, scià l'ammie che cannonâ. Marca l'òmmo, via, bravo centro, e passighelo à l'ala, oua ch'anemmo, zu che ti gh'ê, faccighelo drento, fòrsa Genoa! Cöse scià fa? Scià vëgne scemmo? Scià m'à meza arroinou questa caviggia. Scià vadde là into mezo à tiâ di cäsci. Unn'atra vòtta me portiò unna striggia pe passâghela in sciâ scheña comme a-i axi. Dagghe Döia! Camorrista! Scià l'ammie comme scià parla, eh? E mi ô diggo à l'arbitro, voscià no l'ò çercou. A l'é camorra! O fallo de quell'ala o l'à visto seguo e o no l'à scigoou! Corner! Oua chì veddiemo o Zena. Voscià che scià l'à dito ch'o ô fa appòsta? Se ghe fan questo, te saluo Manena. Porriò anche dî che scià l'à a faccia tòsta. Dagghe Döia! Scià l'à inte un pê, questo o l'à parou. Gh'ô diggo mi che o Zena o guägna ancon, scià cicche intanto. Fòrsa Genoa! Scià m'à za angosciou, eh? E scià a finisce ò ghe gio quarche lerfon? À mi? Scià m'aspeta lì de feua? Gh'ô diggo oua se no ghe l'ò ancon dito. Ghe sciacco o moro comme unna nisseua, sciben che ghe pâ d'ëse tanto drito. Cös'o dixe? Fòrsa, che oua finisce o tempo! E cös'o fa? O ghe sta à fâ i passetti? Centrilo! Dai! O ghe l'à fæto à tempo! Gol!